ହ୍ୟାଲୋ ଏଭ୍ରିୱାନ୍, ଆପଣମାନକେ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ ଆର୍ ଗୋଟେ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓରେ। ତ ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ DCS କରିଥିଲେ, ଡିଜିଟାଲ୍ କ୍ରପ୍ ସର୍ଭେ ଇ-ଚାଷର, ତ ଆପଣମାନେ ଜାଣିଥିବେ କି ମୁଇଁ ଆପଣମାନେ ଆଗରୁ ଭିଡ଼ିଓରେ କହିଥିଲି କି ଫାର୍ଷ୍ଟ ଫେଜ୍ର ଟଙ୍କା କେବେ ଆସ୍ବା ବୋଲି, ତ ସେତେ ଆସ୍ଲା ଟଙ୍କା, 26 ତାରିଖ କେତେ ଗୋଟେ ଆସ୍ଲା ଟଙ୍କା। ଏବେ ସେକେଣ୍ଡ ଫେଜ୍ର ଯେନ୍ ଟଙ୍କା ଆସ୍ବା, ଯେନ୍ କି ଆପଣମାନେ ବହୁତ ଲୋକର୍ଟା ସେକେଣ୍ଡ ଫେଜ୍ରେ ଆଇବା। ଫାର୍ଷ୍ଟ ଫେଜ୍ ଯେନ୍ମାନେ କରିଥିଲେ ତ ସେମାନଙ୍କରଟା ହେଇ ସାରିଲା ନା, ଯେନ୍ କି ଆଗରୁ କରିଥିଲେ ସେମାନକେ ଆଗେ ଆଗେ ଟଙ୍କା ମିଲଲା। ଆର୍ ଏବେ ଯେନ୍ ସେକେଣ୍ଡ ଫେଜ୍ରେ ବାକି ଯେତେ ବଳକା ଥିଲା, ଯେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଫେଜ୍ର ପିଲାମାନଙ୍କଟା ବି ସେମାନଙ୍କର ସେକେଣ୍ଡ ଫେଜ୍ରେ ଆସ୍ବା। ଆପଣମାନେ ଯେନ୍ ନୂଆ ନୂଆ କରି କରିଛନ୍ ସେମାନଙ୍କଟା ବି ସେକେଣ୍ଡ ଫେଜ୍ରେ ଆସ୍ବା। ତ ଆପଣମାନେ ସବକୁ ଲୋକ୍ ମକେ ଇନଷ୍ଟାଗ୍ରାମ୍ DM କରି କରି କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ କରିଥିଲେ, କେବେ ଆସ୍ବା, କେବେ ଆସ୍ବା, କେବେ ଆସ୍ବା ବୋଲି। ତ ସେନର୍ ଅଫିସିଆଲ୍ ଡେଟ୍ ତ ନି ଆସି ସାରବା, ତାହେଲେ କେବେ ଆସ୍ବା ବୋଲି କରି। ହେଲେ ଯେତେବେଲେ PDFଟା ରିଲିଜ୍ ହେଇଯାଏସି ନିକେ, ଏକ୍ସେଲ୍ ଫାଇଲ୍ଟା ଆମର୍ ଏଇଟା ରିଲିଜ୍ ହେଇସାରିସି, ତାପରେ କେତେ ଦିନ ଗଲା ପରେ, 15 ଦିନ ପରେ, 15 ଦିନ ଭିତରେ ଆସିଯାଏସି। ଯେନ୍ତା ଆଜିର୍ ଡେଟ୍ଟା ହଉଛେ 11 ତାରିଖ ବୋଲେ, ଭାବିନିଅ କି 21, 25, 26 ତାରିଖ ଭିତରେ ଆପଣମାନଙ୍କଟା ଆସିଯିବା। ଆପଣମାନଙ୍କର ସେକେଣ୍ଡ ଫେଜ୍ରେ ଯେନ୍ ଟଙ୍କାଟା ଆସିଯିବା, ଆପଣମାନେ ତାକେ ଏନ୍ଜୟ କରିପାରବେ ତାପରେ। ତ ଇନେ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ରହିଲା କି PDF କେନୁ ପାଇମୁ ବୋଲିକରି। ଯଦି ଆପଣମାନେ ଓଡ଼ିଶାର କଳାହାଣ୍ଡି ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟରୁ ବିଲଙ୍ଗ କରିଛନ୍, ତ ଆପଣଙ୍କ କାଜେ PDF ତ ମୋର୍ ପାଖେ ଅଛେ, ମୁଇଁ ଯେହେତୁ କଳାହାଣ୍ଡି ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟରୁ ବିଲଙ୍ଗ କରସି, ମୋର୍ ପାଖେ PDF ଅଛେ। ଆଉ ଯଦି ଆପଣମାନେ ଦୁସରା କେନ୍ ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟରୁ ବିଲଙ୍ଗ କରିଛନ୍, ତ ଆପଣମାନେ, ଆପଣକେ ଯେନ୍ କାମ୍ ଦେଇଛେ, VW କି କିଏ ଦେଇଛନ୍ ଆପଣକେ ସେ କାମ୍, ତ ସେମାନଙ୍କର ଲଗେ କଣ୍ଟାକ୍ଟ କରନ୍, ମାଗ କି ସାର୍, ଆପଣ ଯେନ୍ ଭୁବନେଶ୍ୱରକେ ପଠେଇଥିଲେ ଯେନ୍ PDFଟା, ବୋଲେ ଆମର୍ ଯେନ୍ ଲିଷ୍ଟଟା ପଠେଇଥିଲେ, ତ ସେନର୍ PDF ଆମ୍କେ ଦରକାର, କେତେ ଆମେ ସର୍ଭେ କଣ୍ଡକ୍ଟ କରିଛୁଁ, ଆର୍ କେତେଟା ମଲ୍ଟିପୁଲ୍ କ୍ରପ୍, ଇଟା ମାନେ ସବୁ ଆମ୍କେ ଡିଟେଲ୍ ଜାନା ଅଛେ, ତ ଆମ୍କେ ଲିଷ୍ଟଟେ ପଠେଇ ଦିଅନ୍ ବୋଲିକରି। ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ୍ରେ ଆପଣଙ୍କ ଗ୍ରୁପ୍ ଯଦି ଅଛେ ବୋଲେ ତ ହେନ ମିଲିଯିବା। ଆଉ ଯଦି ନେଇ ନା ବୋଲେ ଆପଣମାନକେ ସେ ସାର୍କେ କହିବେ ଯେ ପଠେଇଦେବେ। ଯେନ୍ତାକି ଆମର୍ VAW ସାର୍ ଅଛନ୍, ସେମାନକେ ମୁଇଁ କହିନି ଯେ ଆମ୍କେ ଦେଖନ୍ ଟିକେ ଜଲ୍ଦି ପଠେଇ ଦିଅନ୍ ବୋଲେ, ସେମାନେ ମତେ ଆଜି ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ୍ରେ ପଠେଇ ଦେଇଛନ୍। ଆମର୍ ଗୁଟେ ଗ୍ରୁପ୍ ଅଛେ ନା, ଇ-ଚାଷ ବୋଲି ଗୁଟେ DCSର, ଆମର୍ କଳାହାଣ୍ଡିରେ ଯେତେ ବି ଆମର୍ VAW ସାର୍ ଆରୁ ଯେତେ ପିଲା କରୁଛନ୍, ତ ସେମାନଙ୍କର ପାଖେ ଗୁଟେ ଅଛେ ନା, ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ପାଖେ ଅଛେ। ଆପଣ ଯଦି କଳାହାଣ୍ଡି ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ବିଲଙ୍ଗ କରୁଛନ୍, ପାଖେ ଗ୍ରୁପ୍ ନେଇ ନା ଗ୍ରୁପ୍ରେ, ତ ଆପଣଙ୍କ କାଜେ ମୁଇଁ PDFଟା ସେୟାର କରିଦଉଛେଁ ହେଲା ଯେ ସେନୁ ଆପଣମାନେ କାଢ଼ି ପକାବେ କି PDF କେନ୍ ଥ୍ରୋରେ ସେୟାର କରମି, ତ ଇଟା ମୁଇଁ ଭାବୁଛେଁ। ହଁ, ତେନେ ଫେର୍ ବି ଯଦି PDF ଦରକାର ବୋଲେ ଆପଣମାନେ ମତେ କମେଣ୍ଟ କରନ୍ କି PDF ଦରକାର ଭାଇ ବୋଲିକରି, ତ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ସେୟାର କରିଦେମି କମେଣ୍ଟ କଲେ ବୋଲି। ନେଲେ ଗୁଟେ କାମ୍ କରନ୍, ହଁ, କମେଣ୍ଟ କରନ୍ ତ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ସେୟାର କରିଦଉଛେଁ PDF। ଗୁଟେ ଲିଙ୍କ୍ ବନଉଛେଁ, କେନ୍ ଥ୍ରୋରେ ବନାମି ବୁଝି ନି ପାରଛେଁ, ବନଉଛେଁ ଆରୁ ଆପଣମାନକେ ସେୟାର କରୁଛେଁ। ଗଲା ଥର ତ କହିଥିନି କି ଇନଷ୍ଟାଗ୍ରାମ୍ DM କରନ୍ ବୋଲି, ତ DM କଲେ ଯେତେଟା ପିଲା ଯାକେ ଦରକାର ଥିଲା ସେମାନେ ନେଇକି ଗଲେ। ଏବେ ଇନର୍ କାଜେ ଆପଣମାନେ କମେଣ୍ଟ କରନ୍ ଯେ PDF ଲିଙ୍କ୍ ଦରକାର ବୋଲେ, ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ସେୟାର କରୁଛେଁ। ହଁ, ଆରୁ ଗୁଟେ ଜିନିଷ୍, ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବାକେ ନାଇଁ ଭୁଲବେ, କାଁଜେକି ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଜିନିଷ୍ ମୁଇଁ ଆପଣମାନକେ ଆନୁ ଏକା ଥିସି। ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ନାଇଁ କରବା କିଏ ବି ଆସୁଛ, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ ଟିକେ କରିଦିଅନ୍।